Kan parang rangali mai sung penok, nangni lanti sa penok sung, kana keini, nuhari tari kala nok sung ke. Sutak le, tuninga i program sung ban kane akan aban ban akan.